Ngan-a ócuggi yielø. Ngan-a ócuggi yielø. Ciggi jwøk ma yudi gen, yudi piny yudhø. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, kì bøl kejini pwöj døg en, ka dhwäng døg en, en a jwøge, en a wiye, en a yïm, en a jwøng-a bøng gïn dhali. Pwöj ba møg jwøk kipe nuddi Teresa James. Pwöj ba møg jwøk kipe yïth men-a ámuuj cïn kipe yï lïng ki wööd mi wär men. Keny-a di yan ba wär. Kì tyel mal, wiy jwøk kire gøl Pastor Smie, ayøl Gesis Samuel Nyawel. Wiy gøl gøn óluggi jwøk. Kipe jwøk en a kööb kì ji Isaya, wänyi Ishaya nebi. Kinni ana Rabbu mu'azzikum. Jwøk en lug kal menani. Jal dwøng menani ba dhanhø ma yïg göög kì jwøk, ka ji me gïr nut ma lïngi kwøb jwøk kì leb gøn. Ji me gïr nut ma dïtø ki wör, kipe kinni ábëëd thyew ca tyëny ki wör, møg-a wör, ki yïth me bän. Kì kenyini, ya wööd men-a dwadd en kinni ónywag yan ki bur jwøk, wööd menani ya yi wäny men-a wäny mi Jøn. Wäny-a ágwed yi Injil Yohanna, wäny Jøn 14, kwan mø nyudhøn 31. Kwøb møgani dwadd-a twöjø ki gïj men-a ji wa dicängtïn. Keløg-a Kartum, walà keløg-a Jubø keny, walà keløg-a Makal, kajni kaja di wadde, kajni kaja di ji møge. Samuel Nyawel, ókwër Samuel Nyawel. Wëy gøn yïngi jwøk dicängtïn. Ya kadh yï gøn. Keny-a ying ør gwed. Ka ya köbbø en ki gïj men-a ágwøg en. O gïj menani, en dwaddi en kinni kwøbbi ya keny. O köög kinni keny-a ákadhi ji Kartum, keny-a eenyi piny. E keny-a ákadhi ji Kartum. E keny-a áwädh en Kartum. Áyudø cøl, e ji ca ywøg. Ywøg men-a nyi gwøg pac. Yøl ywøg men-a nyi gwøg pac. E yud en kinni cøl ge ca ywøg. De en ápëggi piny ki ji, ka en oköög kinni ya gøl, gïj menani wïl wa en, wïl wa ywøg menani, ka keløg da kal mej gø kälø jwøk ki dhanhø. Wiy kal menani, wiy ji nyi ceg jwøk ki kwäj. Ka ya ywøg mø gwøg wa en, o wa gögg-a ya möggi, o wa cädh wa, ka ya cädh wa en bënn. En ákääl rum. Gïn-a ákwøb en ba kinni en ákääl kwøb. Møg-a nudd dicyäng, atay yethi kääl-a wa bënn dicyäng. Kwøb møg-a ta yethi kääl-a dicyäng. Kadi thøø me nud. Kadi dha me käll-a jwøk. Gïjø men-a nyi parwa kì kenyani ba kinni tyëng ör jwøk ge ceg-a cwöl, o ge kwäjji gen ka kan dhil dhanhø, o ge kwäjji gen, cyäng-a tyëng pënn. Gïj menani ba ókwër Samuel Nyawel, kì møg-a lïngi yan kì leb gøn. En a cag gøn kì Kartum. Kì wangani, gïn-a kwøb en ba kinni cøl-a yud en ge ca ywøg ki ywøg men ywøg-a pac. Kadi thøø me nud. Ábëëd kinni bong kwäjjø ki jwøk yi kal men-a di thøø. En a kääl rum møgani mal. Bene gïn-a kwøb en. Rum møgani ge kedh mal, ge kedh mal gït cyäng, ge ta yethi kääl. Gen-a gwøg wa. Gïj menani keny-a ágwøg gøn, keny-a ákwøb gø kinøw. Ba bang kinni ji gøw ódwöög yi yöö men-a ba yuu jwøk kidi. Ábëëd ca rum kinni ama cøl ge nyi ca cuggi kej kej thøø. Kadi thøø me nud. Árum kinni menani ba bøli keny-a lïngi cøl thyew ki wön jwøk. Menani ba rum gøn. Kinni gïj menani, men-a ba ywøg. Men-a bëëd e cøl ca ywøg. Ákän mal ki rum kinni wiy ji nyi kwäjji gen ki Jwøk. O dhanhø men-a ba ábeny kedh ør Jwøk. Kì kej kwäj. Kwäjjø men-a cyäng-a tyëng pënn. Ólïd, ólïng ki wön Jwøk. Men-a pwöny. Menani ba gïj men-a gwøg en. Wa pwøjjø Jwøk, ki pe gwøg menani, ji me gïïr, nud ma luggi Jwøk. Kì kwøbbi ógödh, møg-a nyi ruk kì thøø. Kì yij pwönyø mi wäny Jwøk. Yi kwøbbi ógödh men-a nyi ruk kì thøø, ba ógødh men-a kïddi mi gøn. Path men-a loj. Ógødh men-a ba rimadi. Ba bel, ayøl bur. En a ba ngïjji mi huzun. En a ba nyudh mi kiim. Yie dicyäng, da köngø me nud kì kal men-a yij dikiimø, ji rugø ógudh mø lojji. Kwøb møgani kì e wäny men-a nuddø cinge dicyäng tin. Ayøl wäny kwërø. Ógudh mø lojji me ruk bø gøn. Ógudh møg-a ba ngïjji mø kiimø kì yie wa tyëng-a yïëy, ba ógødh men-a ba rimadi. Menani ba gïjø men-a nuddø kì e wäny Jwøk. Keløg ni ólïngi cyäng ákyel, lïngi yädi cyäng. Path ógudh møg-a lojji. Dicyäng, kì Makal, ji yängi keem. Kì keem menani, tyëng keem ge göög keny me kuny ji. Møg-a nyi käll-a Jwøk. Kenyani ba kej gen. Gen a kur gøn. Menani ca yï ki nyudh kinni wa wäth keny me bëëdi. Cøl-a wäth keny me bëëdi kì kwøbb-a kan dël dhanhø. Myër møg-a kedhø ji, myër møg-a kedhø ji, keny-a di liny men-a cwöb. Käjj-a ákïr gen. Ákïr gen tyëng munazamat, kinni ge pëggi yi ji møge. Kì käj møgani da käjji me kan dël ji ma muuj gen. A cigg-a kïr thyew käjji ni. Keny-a áyïëng ji ka bëëde pödh men ba kyel, ábëëd e teg car kì Khartoum, e kwøbb-a keny-a kunyi dël ji. Wangani, ábëëde ba yööd. Piny møg-a mëggi ji bwöny kì wangani thyew, bëëde ba piny me teg, piny møgani ge ba kïddi käjji ni, ba kïddi ka ji nyi ca pïddi ki pïddi me dwøng kì kwøbbi kony. Menani ábëëde ba liny. Ya kädh pac me cwøl-a Bidibidi kì Shamal Uganda, kì sene 2019. Kì kunani, keny-a mëggi ji yi munazama, munazama menani ge ónëngi piny thyew me ba keny-a kan dël ji. Keløg lidh yïn kwøbbi kan dël dhanhø kì yij wänyi Jwøk. Kwøbbi kan dël dhanhø kì yij wänyi Jwøk. Da nud me ba pwönyø mi Jwøk. O da nud me ba köngø møg-a ji. Kì yij wänyi men-a cwøl-a Tathniya. Tathniya ba bïj wäj. Kì yij wänyi mi ka ceg yi rang kì wänyi-a kwöngi gwed, wänyi kì döng ayøl Takwin, ka ceg yi Takwin, yïka Khuruj, min Khuruj laddi ka wädhi yïn yi bïj wäj. Tathniya, asaha 21, al-aya 23. Cigg møg-a muuj yi kenyani, ba kinni, keløg da dhanhø me thøw. Walà keløg da dhanhø me gøggi jammì mø ri ji, ka gur wäthi na riw. Cigg møg-a mëggi tyëng-a Israil yi Jwøk. Cigg møg-a muuj Jwøk kì kwøbbi dël dhanhø. Lïng møg. Cigg møg-a muuj tyëng-a Israil kì kwøbbi dël dhanhø. Ba kinni dël dhanhø ko wïy o kedhi cyäng-a ákyel. O wäthi cyäng-a ákyel kì Tathniya 21, aya 23. Cigg møgani, en a wïy ji møgani, o gen, keny-a áthøw yi Yëso. A kedhi gen, a kääl dël Yëso wäg. Kì wäthi na riw, a di me kani yi yöör. Cigg møgani, gen a wïy, ji møg-a ba tyëng-a ba tyëng kär, kì wangani, käng-a ábëëde kinni, gen ócäggø ki Wëy gen nuti kääl yi Jwøk. Ge ágöögø ki bër kinni, o keny-a ókan dël gøn. Keløg o da cyäng men óbï, cyäng gø óbï. Keny-a ókan dël gøn gø ópyël gen. En a yodi kinni nyel-a cwøl-a Yusuf Rami. Keny-a kan dël gøn, ábëëde ba pyël kì yï gøn. De kì bang menani en a muuj gøn, ör menani a di me kïdhi Yëso Krïstø wë yi ör ni. Kì yï gen, gen a yøl tyëng Israil. Ba kinni, dhanhø ge ómi kyëd, kinni dël dhanhø ko wïy wun, o wäthi cyäng-a ákyel. De ba kinni cyäng-a ákääl wëy dhanhø yi Jwøk, kì bøli kenyani cyängani kan dël dhanhø menani piny. Cyängani en a nyi kïdhi dël dhanhø piny kì yï gen. Menani ba cigg møg-a mëgg tyëng Israil. O cigg møgani ge muuj, kipe kinni ábëëd e da cigg, ábëëd e da köng ji møg-a me nut, ma kel gïn ácädh gen. A yøl köng tyëng pödh rïp kì wangani. Kì wangani tyëng pödh rïp ábëëde kinni dhanhø nyi kuny gen kì bang cyäng 40. Dhanhø nyi kuny gen, dhanhø men-a kej gyëddi kej gøn, ba dhanhø me dwøng, kì bang cyäng 40, en nyi kan dël gøn. Menani, ba gïjø men-a bëëd nuddø kì yij tyëng rïp. Bene a yodi kinni jal dwøng wiy Yosep keny-a ákääl wëy gøn yi Jwøk. Dël gøn ámïdhi pödh rïp ki cyäng 40. Ki cyäng 40, e nuti kan piny. Ka thum cyäng 40, o dël gø menani käl, o kïdhi keny-a kan ni men-a kwøb en, keny-a bëëd e nuti, wëy gø nu kääl o Jwøk. Aya ceg kinni keløg bøli kej gø óbï, ma kinni käl ka ákony bud kwey gøn. Ör mi kwey gøn. Bud keny-a ör ji, møg-a kony, møg-a ngew yi kwey gøn. Ayøl Ibrahim. Wänyi me nini, ayøl Jøn, wänyi a gwed yi Injil Yohana 19 aya 31, ca wa ki köbbø, kì yij kwøbbø, käjji ji, käjji gïn-a cwøl kinni da mugabir me nud. E ngïny-a ngew Yëso wäg. Ngïny-a ngew Yëso wäg. E ngïny ni ge dwöög Yëhudha, ge ódöög gen jini, keny-a álidh gøn kinni Yëso ákum ki näg, o kïdhi ba näg. E nyelani, ayøl Yëhudha, ákedh ka ngïny møgani ge ódöög gen ji møgani. E ngïny møgani keny-a áwödhi cing jini, e jini ge kyëddi kinni ngïny møgani ba ngïny rem. Ngïny møgani ba ngïny rem, gen ge ba kïdhwa yij athep mi ør Jwøk ked. Ge ba dwöögwa, ge ba kïdhwa yij athep mi ør Jwøk. De gïn-a nud ba kinni ngïny møgani wa ca kedh wa ngëwwa piny. O piny menani, obëëd a piny men-a ókony ji møg-a ba pädhi tyëng pödhe. Ama kì wangani ábëëd kinni ba keløg yï pädhi nged Israil, keløg yïn yï óthøø kì pac menani ábëëd ba yööd kinni odëli kan. Kipe kinni pädhi áyïëy kì yï gen kinni odëli kan kì piny Israil. Ábëëd ba olïng pyëw me dwøng kì yï tyëng Israil kì wangani. Ábëëd ba olïng pyëw me dwøng. Kipe kinni piny gen ba dwadd kì gen o ge omeg gen tyëng path. O gwøg gen ba ör me otyëng path. Kipe gen ge ngäny wøw, kinni á ngø wang-a kwøbbe kinni dhanhø okunyo piny men. Ayøl piny mi gen. Ábëëd ba gïj me teg car kì yï gen. Keløg olidh yïn, kì yij kony Yëso Krïstø wë, ba yayi mi gøn. Wen a köl, en a käl kwøbb-a nudd kì yij wäny Jwøk dicyäng, kì yij pwöny me nudd, kì yij ør Jwøk kinni da kony me ba kony tyëng ør Jwøk. O da kony me ba kony mi pac. Yïn yï dha men-a áyïëy ki Jesus. Yëso áyïëy yïn. Yï ba ócol, yï ba nya cøl. Gïn-a dwaddi bëëd ngänyin, kinni da kony mi kwöng mi cøl, o da kony mi tyëng áyïëy. Kony mi cøl, áyodwa kì yij cyäng møg-a pödh kì yij jaag men-a pädh. Ba ngø ágwøg gen, yöö men-a kony dhanhø nyi kony gedi. Rem men nyi dem piny, kì cyängni ba ngø, rem men nyi ba di ngø. Tyëng áyïëy. Gïjø me cwøl-a rem me nudd, me dwaddi kinni odem piny, kì cyäng-a kony dël dhanhø, bøgøn. Bong dyel me cwøl-a dyel bäg, bøgøn, kì yij tyëng áyïëy. Yöö men-a kaan dhël dhanhø kì yij tyëng-a áyïëy, bänn ki yöö men-a nyi kaan dhël dhanhø kì yij ji møg-a ba Cøl. Kwøbb-a nuddi kì yij wäny men-a ni pwönyø wa ngø? Kwøbb-a ying yij wäny men pwönyø wa ngø? Yøl kì kwøbb-a mugabir piny men-a ngew, kipe ókuny ji møg-a ba tyëng path. Pwönyø wa ngø? Kwøbb møgani pwönyø wa kinni, wa a yøl keng Jwøk, wa a rum, wa a rum. Kinni, obëëde da keny me nyi kaan dhël ji. Keløg mïri kì yij pödh. Keløg mïri kì yij pödh. Monica. Keløg mïri kì yij pödh, nuddi mujø ki piny men-a nyi kaan dhël ji. Keng Jwøk, en a rum, kipe kwøbb kinni ogööge ki piny. Men-a kaan dhël ji yi en. Kipe kinni gen a ngäny wøw kì kwøbb-a wør dhël dhanhø. Ya kööbi kì cyäng møg-a pödh kinni kì Jub kenyani, da keny me ba mugabir. Da käjj-a yø ma kedhi ya kì keny kì Jub keny. Da mugabir me ying New Site. Da mugabir ma cyëg me ying Muniki. Men-a cyëg en, ba kinni áløg e ba kejje me dwaddi kïdhi be gër, ka ji kööb kinni dhanhø men-a me nud kwany gø dhël dhanhø mi gøn. Ka kedhi yïn mugabir mi New Site, men-a nud nyi kedh ji anan. Ci ka yud kinni mugabir menani, agöög e ba keny-a nyi mag ji ki piny. Agöög e ba keny-a nyi weddi jammì ri ji. Ka bëën yïn, keløg yï rum gïj men-a göög Jub kenyani. Jammì cöödh, jammì ba wasakha. Genyi yudø yïn kinni mugabir men-a keny-a leng wasakha menani. O ji møg-a nyi leng kenyani, ba yag-a mädhø ki møg. Gen-a kedh-a ceth kì yethi käl. Gen-a kedhi käjji-a di deg-a kïn, käjji-a di jammì ya mal ba keny-a di jammì cöödh, gen-a kedhi kuni, o cwäl menani nyi nëngi ngyëny, kinni okööb kinni kelli wasakha møgani weddi gen. Käjji-a yud gen-a weddi wasakha møgani, bene ngø, bene mugabir menani, kömi ör ji. Thyew, ya yudø yïn kinni kì mugabir mi New Site, kì Jub kenyani, keløg yï ying Jub. Agöög e ba keny-a nyi cöw ji. Ba keny-a lac. Ba keny-a nyi mag ji ki piny. Path kinni okedhe. De kedhe ceg-a dhïng. Ød møg-a døøg gër kömi ör ji. Menani, ya dwaddi wu kööb wun oyøl bur Jwøk men-a nud kì Jub keny. Kinni, wun wu ba Cøl. Cøl kwøbb-a wør dhël dhanhø nudø kì yï gen. Menani ka kääli ki møg-a ying yij wäny en, ba kinni wun a yøl Cøl møg-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ba gïjø me døøj, kinni keløg cingi wun orebbø wun kì ka ákyel. Ka wu yabø ki piny kì kenyani me kaan dhël ji. Käng-a tïn. Keløg wøw wu, kipe kinni pathi ji bënn olwøng-a käl ki yäth mal. Käjj-a nyi kaan dhël ji ni mi keny-a nyi cwöbbe kì yïëy anan. Ør Jwøk mi Cøl dwa rum kì kwøbbi kinni ogöög ki kej me nyi kaan dhël ji. O keny menani ying cingi gen. Ying cingi gen. Gïjø men-a cwöb kì Makal. Kang-a bëëd liny nu nyäg. Keny-a bëëd ji nyo cwäg cyëdhi liny menani kì 2013. Da jammì ri ji ma cwöbbi ki bër ji. Møg-a árumø ki kanø. Árumø ki kanø. Kwøb møgani kì istad mi Makal. Kì istad mi Makal. Keny-a ágwøg ba keny nywøl kïj. Keny-a ni ba mugabir. Mugabir menani ör ji. Cuu ji ákääl wäg piny. Kömi cuu ji, en a gër keny-a ba keny nywøl kïj. Men-a ábëëd ba gïn mi ba yööd kì yij wëy. Keny-a ácïb kinni ba keny-a áyïëy ki gwøg kinni ba keny-a mëggi tyëng munazama. O nywøl kïj o kïdhi keny-a ni. Ji møgani ge kwany-a keny-a ba mugabir. Keny ma ba keny ör ji. En a ágwøg a keny nywøl kïj. Ka ákedhø yïn mugabir mi Lwäg Kät. Mugabir ayudo kinni ácag ki gwøg, käjj ör ji møg-a ágwøg ba käjj turumba, käjj jazz. Møg-a ágwøg ba käjj hotel. Møg-a ágwøg ba käjj mej, mugabir menani ácag. Ji cägi ngø, ji cägi gwøg, ji cägi gyër kì kej ör ji. Ji cägi gyër kì kömi ori ji. Pathi kinni okëëd. Mugabir menani ábëëd thyew, ágöggi ba keny-a nyi mag ji yï ge piny. Ji ca ka ákedh ji be kuny ki dël dhanhø, ji áyudo yïn kinni kömi or dhanhø menani, dhanhø me mag yi gø piny kömi or menani. Da pï ji me nud kì kömi ori ji. Menani ba gïjø me ba døøj. Kì bang menani wun a yøl bur jwøk. Bur jwøk. Wun a pëj møg bur jwøk. Wäny men-a ying cinge en. Wäny men-a yij pwönywa en. Kì yij wäny menani, ya tyëng bur jwøk gen a göögø ki pa kwøb keny-a nyi kan dëlli ji. Tyëng bur jwøk gen a göög ki keny-a nyi kan dëlli ji. Anan, wa ca pwöny kì kwøbbi kinni jwøge ba jwøg luk. Jwøge ba jwøg kïïm, ba jwøg mi nyi luk ji møg-a kïïm. Ji ni gø luk wa di, wa dwa kuny ki jamm-a køny gen, a ba jamm luk. Piny mi e lääj car, køli yï ka Makal, walà yï ka Waw, walà yï ka piny ca yodi kinni, piny lääj. Wun a yøl ør jwøk, wun a yøl pëj møg ør jwøk. Møg-a nud kì Jub kenyani. Koløg yï wun, bong gïjø me cugø ki lwängø ki gwøgø kì yï wun, me lwängø wun ki tegø mi wun. Bur jwøk men-a nud kì Jub bënn. Koløg wu köbbi ki cäng ákyel, walà cäng áryew, walà cäng ádäg, ka wu köbbi kinni, o ji gwäjji ken. O yïdde kenyi me cuggi ngew me nyi kan dëlli ji. Ya ca rum kinni gïj menani ca cuggi ki gwøgø kì bur jwøk. Ka obëëd dhug mëggi, ka di dhanhø me käl jwøk kì yi kal. Yi kal, keny ni keny-a käl dhanhø kì jwøk, ca bëëd ji ngäny wøw kinni, dël dhanhø menani ókan keny me døøj. Acäng dël dhanhø menani ókäl cäng mëggi, ka kïdhi men-a ba keny-a nywøli. Dël Yusuf ákan ni pödhi rïp. Dël Yusuf ákan ni pödhi rïp, o dël menani nuti bëëdø kì cuu gøn ákäl ákïdhi piny men-a ba piny mi gøn. Thyew, gïjø menani ka gwøg wa en, wa yøl bur jwøk. Meni ca wa ki nyudhi kinni, ji ge wør wa, dël ji áwør wa. Khadim Peter. Ya köbb-a yi wäny men-a Yohanna 19, al-aya 30. Ani gø köbbi yan. Kwøbb-a kan dëlli ji. Kì yï tyëng Yahud, yïge bëëde da rum. Dicyängtïn, kwøbb-a kan dël dhanhø jiny ca møøg da me kwäj nyi gwøg-a bang cyäng ángwen, mø kwäj ba bang cyäng ádäg. Yi tyëng Yahud kì løg dhanhø men-a wëy gø áketh, ge bëëd yï ge da yïëy kinni, wëy dhanhø menani ba nyi keth kì cyängni, de e nyi ca bëëd nudd nudd ki ji kì yi cyäng ádäg. Ngwen cyäng, en a bëëd kinni árum. Dhanhø men-a tø keti áum keth. Ba kinni dägi cyäng, ba kinni wëy dhanhø men-a nudd nudd. Bene yudi kinni Jisøs keny-a ábëën en gøl kun di Lazaro, ábï-a yi ngwen cyäng. Ngwen cyäng menani ba ngwen men-a bëëdø kinni gen ge ngäny wøw. Kinni wëy dhanhø menani tøg kì tøg kì gen. Menani ba yöö men-a nudd kì tyëng Yahud. Yöö men-a nudd kì yïëy wa tyëng-a yïëy Yëso Krïstø wë, cyäng mi kwäj ki jwøk. Cyäng men-a kømmi kinni ba cyäng mi kwäj, ba ri dägi cyäng. Kipe kinni, Yëso Krïstø wë kì ri dägi cyäng, en a ábëën luk men-a dwøng kì kömi bur mi gø bënn gøn. Bong yïëy bong cyäng ángwen. Bong cyäng ángwen ma mäg wa. Kì yïëy wa tyëng-a áyïëy, jammì ba reb wa. Kipe kinni, Cøl, yï ge da kwøbbi kinni, da kwøbbi law kal. Kwøbbi law kal nudd kì Cøl. Anan, jammì áreb. Men-a ba mø kwøbbi jwøk. Tyëng-a ba tyëng kwøbbi jwøk. Pwönyi men-a nudd kì yij wäny jwøk. Yi ri dägi cyäng. Kì ri dägi cyäng. Dhanhø áumi kan piny kì ri dägi cyäng. Ri dägi cyäng menani, en a ba cyängani áthum jammì bënn. Bong kal mø law kedi. Yi tyëng-a áyïëy, e köög-a tyëng-a áyïëy. Anan, tyëng ør jwøk ge ceg-a cwöölø kì cyäng-a kwäj ji. Men-a cyäng-a ba cyäng mi kwäj. O rum en, o da rum møg me nudd kedi, kinni kal dwadd-a law. Kal men-a dwadd-a law en, menani ba kwöng mi Cøl. Law kal ba kwöng mi gen. De, keløg wa yïëy ki Yëso Krïstø wë, da gïj me cwøl-a kwöng mi Yëso Krïstø wë. Pwönyi mi tyëng-a áyïëy. Tyëng-a áyïëy, dhanhø men-a dël gø kan. Nyi kan ge di. O kwäj ge nyi kwäj-a bang cyäng di. Keløg da kwäj mi ge ba kwäj nudd. Yï Cøl, cyäng ngan dhaj, bän ki cyäng ngan jal. Kì kwøbbi møg-a law kal. De tyëng-a áyïëy, ba kinni, dägi cyäng, ri dägi cyäng, bene cyäng menani en a thum yi jammì bënn møg-a gwøg kì yij kal men-a di kim. Bong gïj mø dø gwøg kedi, bong da gïj mø cwøl wa zikra sanawi. Gïjø menani bøgøn kì yïëy wa tyëng-a áyïëy. Men-a døg wa gwøg ki ya, o ya dhøg dø ngal wa, walà ya dyëg dø ngal wa, o wa døg wa kinni, wa dø gwøg ki zikra sanawi. Bøgøn kì yij wäny men-a nudd cingi en. Bang pwöny men-a nudd kì yij wäny men-a nudd yïe en. Gïjø men-a nudd, ba kinni, wu dwaddi bëëde wu ngänyi wøw kinni, da cyäng men-a óbï. Men-a ótug ji mal bënn yi Jisøs. Tyëng-a áum-a ki kony. Menani ba gïn-a nud kì yij pwöny. De zikra sanawi me nud kì yij pwöny mi e bøgøn. Kipe kinni zikra sanawi meni wang-a ngø cøn. Ba kinni kì yij kwöng mi Cøl men-a nud. Ba kì ka thum wun. Bene wun men-a nyi wil, a nyi lunyi ógödh mø kiim wäg. Meni nyodhø kinni, ji ca kiim ki wun. Ji ca bëëd ge ying yi kiim ki wun. Meni wang-a kinni jammì bënn ba cung. Gïdhi keny-a thum wun. Kinni ógödh mi kiim da luny wäg. De luny wäg ki ba e wun wum gïni. Ógödh wil bang wun. Gïjø menani, pathi gïjø mie wa tyëng-a yie Yëso Krïstø wë. Jwøge nying ba jwøge, jwøg luk. Cyäng-a thøw i wä Debïd. Kì cyängani, yo, a lwøg ka ógödhi gøn länyin. Meni ba wang-a kinni ca dhanhø meni nu ywøøg gen, ba wang kinni o. De menani ba yie kinni dhanhø menani, da kun ma kääl en, o dhanhø meni du a ka kuni. Keløg yï oluk ki ógödh me døøj. Yï dhanhø men-a yie. O da dhanhø ma källi Jwøk. Meni ba wang kinni, yï ca dhanhø, meni ba wang kinni dhanhø men-a källi Jwøk nuti wør yïn. Walà nuti ywøøg yïn. De ba ngädhø kì yï, kinni dhanhø menani ba ying keny-a rac. Ya yi ngø, ya buti Jwøk. Keløg da keny ma døøjø, keløg da keny ma rømø yïn ma døøj, ba buti Jwøk. De keløg yï yie kinni dhanhø menani ya buti Jwøk. Da gïj men-a wiy yïn, wiy ying yi kiim. Da gïj men-a wiy yïn, wiy ying yi kiim. Keløg yïn yï da yie kinni dhanhø menani, dhanhø men tøg but-a en, dhanhø menani ya buti Jwøk kire. Da gïj men-a wiy yïn, wiy ying yi kiim. Jammì møgani, ba jammì mø dwaddi pwönyø kì yie. Mø dwaddi bëëd ngänyø yie. Kinni kwøbbe zikra sanawi, men-a nyi gwøg wa en, a nyi gwøg wa kì kwäjji mi anan. Menani pathi bëëd mie wa tyëng-a yie. Menani ba bëëdø, me ba bëëd Cøl, mi kwøbbe kinni ógödh da wil, ógödh kiim wa dwaddi luny wäg. Kì kenyini, kwäjji wa.